Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Justin Chandra dalam acara kesayangan kita. Sekendaknyo bae, nganar-nganar asak benar. Wow, yang pasti masih di channel YouTube kita, Justin Real 23. Oke, berikut ini ada bintang tamu kita yang benar-benar lucu banget, imut-imut, kurus, tinggi, langsing. Bisa dikatakan badannya cak Miss Grand Internasional. Nah, siapakah dia? Yang pasti kalian semua penasaran, ya. Yang mano nian sih badannya cak Miss Grand itu? Wow. Inilah dia. Aura Karisma atau Indah Koirala. Nah, gajah bengkak. Ya Allah, pas datang gajah semata, eh. Bukan lagi. Oh, biasa kita sapa Ati, eh, namanya, biar lebih enak, eh, lebih akrab, eh. Ati, apa kabarnya? Alhamdulillah, sehat. Sehat. Semangat ya, Mas, ya. Oh, tetap. Oke. Oke, nanti kita akan ngobrol banyak-banyak, eh, yang pasti, bersama Ati Kodong, ya, biasa dipanggil wong. Yang pasti masih dalam acara kesayangan kita. Sekendaknyo bae. Sekendaknyo bae. Nganar. Nganar-nganar. Asal benar. Sekali lagi. Oke, kembali lagi bersama kita berdua di sini, Justin Chandra dan juga Ati. Oh ya, Ati ini adalah seorang yang bisa dikatakan komedian dan pekerja keras juga, eh. Yang aku mau tanyakan sama Ati ini, emang sejak kapan nih jiwa komedian itu ada, atau emang dari pas masuk tari India inilah? Atau emang dari kecil sudah galak melucu? Oh, iya, dari kecil aku udah galak melucu. Oh, jadi kau dari, oh, iya. Langsung lucu? Bukan, bukan. Bukan. Pas aku sudah besar kan, beranjak aku gadis, cek itu kan. Nah, jiwa-jiwa lucu aku sudah keluar, cek. Sudah keluar. Iya. Emang dari kecil sudah berbakat lucu, cek. Luar biasa, ya. Iya, cek. Oke, sejak kapan kalau seorang Ati ini merasa berbeda? Kok Ati ini cak anak lanang lain, cek itu nah kan, dari dengan anak lain lainnya. Oh. Terus dari kecil atau pas saat umur berapa? Iya, dari kecil aku sudah berbeda dengan yang lain, cek itu kan. Heeh. Nah, dari, ya pokoknya dari kecil pas aku tuh berbeda, berbeda. Aku sering make andok ayuk aku masih kecil dulu. Oh, cek itu. Iya, BH BH mama aku galak aku pakai, iya, emang udah berbeda dari kecil. Emang sudah dari kecil nian, iya lah, eh? Bakatnya emang dari kecil sudah. Bakat bencongnya, eh. Terus memberanikan dandan itu sebagai waria itu umur berapa? Oh, umur, aku tamat sekolah udah 3 tahun. Udah tahun berapa lah itu, ya? Hidup ya langsung. Udah 5 tahunan aku dandan cek ini, dandan jadi betino. Sudah 5 tahunan, ya? Iya, 5 tahun. Hidup ya langsung. 5 tahun, kira-kira tahun berapa, ya? Tahun berapa? Dua ribu. 2015-an lah. Baru berarti. Iya, masih. Dua ribu lima belas aku. Oh, nah, baru kenyet-kenyet bae kemarin tuh, iya, ya. Kemarin, berani ke dandan, iya, itu pas tahun 2015, iya, ya. Kemarin takut kena gebuk oleh Bak. Iya. Terus cak mano Ati menanggapin hujatan orang-orang yang merasa maha benar? Kalau aku sih nanggapinnya wong yang, apa, yang menilai aku sebelah mata tuh, aku pikir ya sudahlah. Itu hak-hak mereka mau nilai aku cak mano. Yang penting aku dengan jiwa aku sendiri, aku tidak merugikan wong lain, aku tidak numpang makan sama wong, aku tidak minta biaya hidup dengan wong. Yang penting aku hidup dengan diri aku sendiri. Benar. Tidak ada minta alam juga, ya? Tidak, tidak. Tidak, apa adanya, ya. Oke, nyaman nggak sih Ati dengan profesi saat ini? Iya, sangat-sangat nyaman. Daripada sok-sok lenong kan, ngeras-ngeras, ujung-ujungnya masih tulah balik ke banci. Tetaplah jadi diri sendiri. Benar. Oke, perjalanan hidup ini masih panjang. Yang jelas masih banyak tujuan untuk kedepannya. Nah, yang aku tanya sama kau, tujuan apa sih yang benar-benar ingin Ati capai, ya? Tujuan aku. Untuk selanjutnya. Untuk selanjutnya bisa membiayai wong, bisa ngebahagiake wong tua. Oh. Jangan nangis. Aku bisa beli mobil, bisa beli rumah. Amin, beli mobil, beli rumah. Wow, ini luar biasa, eh. Itulah yang aku sebut tadi kan, Ati ini sebagai pekerja keras. Jadi kemano-mano ada juga online shop, eh. Apa bae dijual, pokoknya apa bae dijual. Oke, pernah nggak sih merasa di titik terendah dan cak mano cara menghadapinya itu? Di titik terendah ya pasti pernah lah, eh, namanya hidup. Ya, aku pikir ya udahlah, mungkin itu ujian dari Allah untuk kedepannya aku bisa lebih maju lagi, aku bisa Semangat, ya, lagi, lebih semangat lagi untuk nyari duit, nyari duitnya. Ya. Ya. Untuk ganti motor yang hilang. Oh, kemarin. kan lagi ya. Alhamdulillah. Sudah terganti ya. Sudah diganti. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, semuanya baik. Oke, maaf sebelumnyo ye, Ati kan punyo badan yang mungkin dikatakan size-nyo besak. Merasa minder dak sih dengan orang-orang lain yang kebanyakan orang itu banyak sekali yang pede, atau malah sebaliknyo bahwa gemuk itu bukan sebuah kekurangan dari seorang Ati? Enggak, kalo aku pede-pede bae. Pede-pede bae dengan badan aku yang besak ini, yang bongsor ye. Tidak katek istilahnyo meraso bahwa aku tu beda dengan yang lain. Idak, idak. Idak ado. Bukan berarti sebuah kekurangan itu ya. Bukan. Cak judul film Mama Mata Aku Berbeda. Biarlah dikata wong gendut, yang penting sehat. Penting sehat ye. Iya. Oke. Ati ini kan emang dari kecik sudah gemuk nian ye, atau baru-baru ini ya merasa punya badan yang mungkin bisa dikatakan tidak begitu ideal? Aku emang dari kecik gendut, dari kecik. Emang dari kecik nian? Ya, dari bayi aku lah gendut. Oh. Makin hari bukan makin kecik, makin melebar badan aku. Idak, kebanyakan wong kan dari kecik kadang kan kurus. Nah, oleh karno makan-makan terus ujung-ujungnyo gemuk. Nah, tapi kalo Ati ni memang dari kecik. Iya, dari kecik, dari bayi itu emang aku udah besak. Dari bayi memang lah Iya. Sudah badannya gendut cak ini, iya. Besak cak itu ya. Iya. Oke, untuk ke depannyo pernah nggak sih terpikir untuk merubah kodratnya, mungkin seperti kayak orang-orang itu kan mau suntik payudara atau potong burung gereja? Kalo tentang hal itu, dak ado di dalam pikiran aku. Sepintas pun ndak katek? Enggak ada. Terpikir yang cak itu. Enggak ada, katek. Jadi istilahnyo apo adonyo sekarang lah ya. Apa adanya kan. Suatu saat kalo nak berubah jadi lanang kan bisa. Benar, cak itu. Iya. Ya sebenarnya sih lanang, dak katek istilah itu, cuman gayanya bae. Gayanyo bae ke ibu-ibu. Nah, ya kalo dikata ke status ya tetep laki-laki. Laki-laki. Oke, orang tuo Ati masih ado galo kan? Alhamdulillah masih sehat galo. Ada dak sih seorang Ati ni mengecewakan mereka atau yang membuat mereka sakit ati gitu, sakit ati? Kalau menurut aku sih Yang buat mereka kecewa samo Ati ado dak? Kira Ati. Nggak ada. Mengecewakan dia. Nggak ada. Ndak katek ya? Iyo. Aku selalu nurut apa yang diomongi mereka. Pokoknyo aku yang orang tuo katoke cak ini, cak ini itu Aku harus selalu nurut. Dituruti. Iya, iya. Lagi pulok kan kau istilahnya nak jadi cak ini, mereka jugo dak pulok nak ngelarang, itulah tujuan kau kan. Benar. Oke, ado dak sih doa khusus Ati untuk kedua orang tua supaya orang tua tu ngapo gitu? Oh, doa kedua orang tua aku, semoga panjang umur, sehat selalu buat mereka berdua. Sebelum aku bahagiakan, semoga mereka tu, sebelum aku sukses, mereka tu selalu apa, sebelum aku sukses ya ini kan, semoga mereka tu nemeni. Bahagia. Iyo, bahagia. Iyo, bahagia. Walaupun ya. Walaupun aku tu belum sukses sekarang kan, semoga aku sukses ke depannya. Kagek mereka selalu ada di samping aku, cak itu. Berharap istilahnya kan mereka idak ada ngeluh dengan keadaan yang sekarang. Ya, semoga ke depannya aku bisa bikin bahagia mereka. Ada dak sih teman atau sahabat yang dari dulu sampai sekarang idak pernah berubah, dan siapa uwong itu? Tetep Jessica. Samo kayak Jessica tadi ya, Jessica nyebut kau. Iyo, dio tu kawan aku dari pertamo nian. Dio pertamo aku jadi banci atau waria ye. Dio kawan aku pertamo kali. Sampe sekarang dio dak berubah samo aku, tetep setia samo aku dio. Berarti istilahnyo perasaan kalian berdua itu samo. Iya. Begitu pun juga Jessica waktu itu dia mengatakan juga bahwa orang yang terdekat yang sampe saat ini adalah Ati. Semoga persahabatan kalian itu terus, jangan sampe ado pecah belah ya di antara kalian berdua. Amin. Oke. Madubala, Tata Isika, Jessica Nanda. Apa yang kau tahu tentang mereka dan seperti apa mereka? Sebutkan satu per satu. Cak mano sifatnyo cak tu? Yo, Madubala cak mano, Tata Isika cak mano, Jessica Nanda cak mano? Kalu Jessica Nanda ye, uwongnya tu sih baik menurut aku. Apa sih, apa ye? Jessica Nanda ya. Ya, Jessica Nanda dia tuh wongnyo baik. Baik. Ya. Semasukan lah dengan aku cak itu. Bilang semasukan. Ya, semasukan, ya. Kalau Madubala? Ya, Madubala. Naim. Tuh. Ya. Nah, yang kau tahu sifatnyo tuh cak mano? Dia tuh wongnyo baik. Cuman galak ini be, sifatnyo galak berubah-ubah cak itu kan. Kadang merengut, iyo, dia galak merengut, marah, iyo, galak ya. Marah-marah. Tetapi aku maklumi kan, ya namonyo sudah bekawan kan maklumi bae. Kalau dia dak negur ya sudah diami dulu. Lagi ujung-ujung kan dia negur dewek. Baik dewek. Iya. Kalau Tata Isika atau Doli? Tata Isika sih aku ini dak terlalu deket samo dia yang aku Kurang, ya? Iya, yang aku tahu ya dia baik juga sama aku. Sifatnya tuh ya sudah, cuman kena dia sifat dia tuh ya welcome-welcome lah dengan kawan cak kan. Ya, soalnya dak terlalu deket kan. Cuman itu sekenal ya waktu di grup lah, iya. Oke, harapan kedepannya untuk adik mau cak mano cak kena? Harapan untuk kau kedepannya kagek atau mau ngapoin atau buka usaha Atau apo cak itu untuk kedepannyo kagek? Untuk kedepannya aku, insya Allah ya kalau ado modal aku buka usaha cak itu. Tapi aku tetap begawe, tapi aku buka usaha di rumah cak itu nah. Kira-kira usaha apa? Tetap usaha online mungkin? Usaha ini warung manisan. Mudah-mudahan. Iya, ya. Doain ya. Buka bae warung cak aku kena di rumah kan. Iya. Warung cak aku kena di rumah buka usaha dulu kan. Iya, pengennyo cak itu, tapi sekarang belum ado yang jago cak itu nah. Mama aku lagi begawe, adik aku sekolah, bapak aku jugo begawe. Tapi kalau mama aku lah idak begawe lagi ya, aku bukain. Semoga terwujud ya. Doain be teman-teman semuanya. Oke, pertanyaan dijawab dengan cepat ya. Bayar berondong atau dibayar wong? Dibayar baing. Bayar berondong. Bayar berondong. Iya, bayar berondong. Jadi rela ngabis duit daripada dikasih duit. Iya, rela ngabis duit untuk berondong. Ya Allah buka. Kalau dibayar baing? Dak pernah aku dibayar baing, aku dak song dengan baing. Tubang nian. Oke. Biarlah aku beong. Pegang tai wong atau ketemu hantu di jalan? Oh. Apa ya? Kalau pegang tai wong. Jenguk hantu di jalan. Jenguk hantu di jalan, dia dak galak pegang tai wong ya? Oh, jenguk, bisu. Gemuk tapi cantik, jelek tapi badan bagus. Gemuk tapi cantik. Gemuk tapi cantik. Ibu atau ayah? Ibu. Ibu. Ya, lebih dekat dengan ibu ya. Iya. Karena mungkin ya namanya lebih yang bisa diajak curhat tuh biasanya ibu. Iya. Ya. Sombong kaya atau miskin sabar? Miskin sabar dong. Miskin sabar? Iya, aku nak sombong kaya, lu mak sombong. Kayu. Jangan, aku dak galak sombong. Sama cak itu. Anak baik-baik, guys. Rendah hati ya, indah. Jessica Nanda atau Yuda? Jessica Nanda dong. Jessica Nanda. Sakit hati apa sakit badan? Sakit badan, mak sakit badan pada sakit hati. Sakit hati itu lamo hilangnyo. Oke, berikut ini. Cowok bau banyak duit atau cowok ganteng tapi biasa-biasa saja? Oh, dak, cowok ganteng bae lah aku pilih walaupun dia biaso-biaso bae. Dak galak cowok bau banyak duit. Dak galak aku biar nyawa lah dia busuk. Tapi duitnyo banyak loh. Biarlah aku nyari duit dewek. Biarlah aku nyari duit dewek. Oke, Ati, terima kasih ya sudah hadir di podcast kita pada siang hari ini. Semoga sukses, semoga terwujud apa yang diingin-inginkan ya selama ini ya. Oke, maaf apabila ada kata-kata yang salah dari Ito atau menyinggung perasaan Anda. Oke, pokoknya jangan pernah malu atas semua yang ada. Malulah jika kamu meminta-minta pada orang lain. Oke, saya Jasin Chandra. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.